Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq dá dèní rá tiqkvt pvlacè nònggùn lú shvlám Gvray svng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 24 ciq kèní 30 ciq vdùng taqkèní íe. Zūng nvng shvlē ba kàshvbóng. Yesuí angmaq svng kàshvbóng vrá tiq lòng shø̄ nò nø yadø a lòe. Muqlàng móngdàn nø vsvng tiq gǿí ang rvmá taq dvyø̀ shvlá wū nò lùng nvng vbónge. Iwe vsvng rì yøpmvm dvgvp ngø̀nshà pè di ráì weí zūng dvhø̀ taq shvlē ba wū nò dá ngí loá mì. Zūng yó lúngì nø shírùng vyv́ng lúngà kvt nø shvlē ba gø yv́ngshì lúngì. Rvmá angkàngpè vshuqrì di ráì nø ang svng, Vkàngpèá, nà rvmá taq nø dvyø̀ shvlá dvchǿng èwūnapmà we mø̀í ma. Inìnø shvlē ba nø kayv́ng kèní vbá ráì a lòe. Wekvt a ngí angmaq svng yalòng nø ngø̀nshà tiq pèí wàò we íe a lòe. Vshuqrìí vrá ang svng, Inì nøngmaq dìì nø put dèzv́r mèyǿ ma a lòe. Iwe a ngí, Mø̀í, namaqí shvlē ba svng èput daqnøng ke, zūng gø werì nvng nvng vput lung we màshá. Ya vní pv̀npv̀n nø shvrvt rvtø̀ høq tiq rá rá laq yo. Wekvt shvrvt rvtø̀ taq ngàí shvrvtshúrì svng vlò nø shvlē barì svng vzv̀ng rèkornøng nø wv̄llv́m dvpvt ang rvnamnam rènamnøng. Zūng rì mv̀ng nø ngà vzá taq kutwa dèkø̀m bǿnøng v̄llv́m íe wae a lòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ng ma, mvdv̀m kaq tá lú nì we Gvray svng mòngkà taq tiq dvyø̀ nø cúnshì we Gvray svng mòngkà íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vní taq dvyø̀ wūnshúrì nø cúnshàì we lvpat taq Gvray svng mòngkà taqkèní dvciq lvpat gø̀nshaq vtoshì lúnlv́m rvt shvngøtshú dvzømshú mòngkà shvrarì íe wa lòng svng shvdǿme. Vshø̀m taq dvyø̀ Gvray svng mòngkà vjā we shvrà vtoshì we nø nøngmaq bashà rvcv́ngcèrì íshàe wa lòng svng yv́ng lúnshìe, cv̄nshì lú nìe. Vpǿì we nvm chv̀ng ma, nøngmaq nø rvtø̀ vrv̀m vléshì sháìe. Shaqcà mì we bashàrì íshàe. Rvtø̀ vrv̀m nøngmaq lvpat taq ngø̀nshà dvløt gvzv̀m we vhǿ mìe. Neí yv́ngshì we ngø̀nshà, neí mvyv́ngshì we ngø̀nshà dvløt gvzv̀me. Akvt dø dvløt gvzv̀m we ngø̀nshà wur taqkèní lutshì lúnlv́m nø døngman we Gvray svng mòngkà dvkv́mkà vdùngø, døngman dø cúnshì nø pvlacè nònggùng kùngà lushì lúnlv́m, angshí gvzà shóng we rvcv́ngcè wáshì lúnlv́m dvkv́me. Shvdǿm we mòngkà íe. Vrá nø mònggv̀n taq shvlá vtv̄ng gø̀nshaq kv́mnøt tvrà svng Gvray yv́ngkèní vtoshì lú nì we ínìgø, ngà wa we Gvray mvshóngshì we mvshèr we Satan ngø̀nshà pèò nøt vjàng laq yà rì dvchøp lú ngì kvt, zv́ngshì lú ngì kvt, døngman we dvkv́mkàrì svng pàti mvlv́n nø mònggv̀n byolv́m pv̀nrì taq wa shvrúng nø dí vduv̄m kvt, cv́n vduv̄m kvt lv̀ngdø̀m taq vsvng mv́rdv̀ng Gvray mv́rdv̀ng yv́ngø shvraqshìlv́m, shaqcv̀mlv́m, gø̀nshaq vmv́nglv́m vlē wa nø gàshvbóng taqkèní Vkàngpè Yesuí shvdǿm nø shvngøt dvtú we mòngkà íe. Wervt cúnshàì we lvpat taq Gvray yv́ngkèní vtoshì lú nì we dvyø̀ Gvray svng mòngkà dvrá vdùng taq kv́mnøt shvdøngshì laq lú nì, lv̄mboqrìò kv́mnøt tvrà lvpat mvshǿr taqkèní shvbóng shvmvtshì nø pvlacè nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng shvdǿm nø dvshat we mòngkà svng yàv́ng na ròe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m mì Gvray mòngzø̀ròng vtoshì leq lúnnøng.